Puilano lamsogo ani Kokborok short story channel no khapangni mare kichingsong tei ani dolrokno, tei ani video no chajak tongkha hinkhe paithago like, share, comment tei subscribe khaina ta pokdi. Kwrwng laimani halok 10 bosor phano wngthu eba 10 dini phano wngthu, phiya bisa jodi kwrwi khe o kwrwng laimani halok kunu dam kwrwi. Je borokno nwng hamjago bono ya, je borok nono hamjago bono se nwng hamjakma ridi. Salsa naidi nini lakmao hamjakma komi glak. Nini yakung bai nijino bachadi, kebono nasingwi ta tongdi, sak sakno bisas khaidi, sak sakno hamjakdi, sak sakno proudful hinwi uansukdi. Hai khe se nwng jekunu samung khaithani bwskang agok manai. Je samungno nwng khlaio, o samungno nwng bwkha riwi khlaidi, salsa success manai. Ekbar jokhon hinkhe onglok phirogwi ta nasikdi. Je borokno nwng poito chai maya, kubui kok saphano se chalak sama hai ma tongo. Phiya je borokno chwng bisas khlaio, o borokno khe chalak saphano se kubui sama hai ma tongo. Arono chwng borokno siniwi maya, sabo kubui, sabo chalak, phiya nwng ma sininai. Naithok kwbangmano manai, phiya bwkha kaham borokno nwng sudu bhagyo tongkhe simi se manai. Hamjakdi bono, je borok nini thani nini bagwi poito, dukho, nakarmung tei chubamung tongo. Yakardi bono, je borok nini thani attitude eba ignore tongo. Pogwi thangdi bono, je borokni thani nini bagwi hamjakma tei feelings ni value kwrwi.